Dangu riki mata ba itinda ba tapatuama ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pandedi tadiha na pulu nai Miri, malanda hambayang. O Miri Ala Amama, mapanamungu dawa lumu paitu malangu. Mila rukinggama eti ma Miri, kanadu la rehi na yena mbuhang manyaka la patingirungu na pulu pia kali panaungu. Pada panamu rukida, njipu njalama Miri. Ka lupang mapingu la patingirungu na pulu pia kali panaungu. La tamuna na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yena welingu ulam kuasiatu. Na pingina Na Malundungu Nduma na Mbulu Halana na Banjaru. La Pahurungu la pawutu 28 la mata 23 lupa la mata 31. Halakanu paninanya i Paulu. Angu dedi mata ka ipinya na li rukuna na manangu na mapawelingu lai Ala, na papua baru yaka la banjaru hawiangu nda Yahudi, taka nyuda hi dakatundunya. La mata 28. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na dedi tau dangu na malundungu lai Karitu. Payama nanya mbu ndabana na tau pinu tana dangu mbu ndabana na padika na pinu tana yena. Jiaduyaka i Karitu na Miri makuwahaya na awangu dangu na pinu tana yena. Huratu Matiu 28 la mata 18. Mbu ndabana ba nameti dangu nahadang beli welingu la njonga tau meti, nangalangu papayama nya luri mapalanga takang la mbu ndabana na padika. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, talangana na luri tau harani yena nduma wiki ana. Taka nanyuna na waingiara tau harani jiaduya ba napatakanya rukuna na pahanganji nai Ala. La kuli ba taluri panamu dangu ba taluri payamungu la hamuda. Rukuna nu nda duka nyuta tau harani hi tapaaungu la pahakahinya na pahanganji nai Ala la tamu Miri Yehu Karitu. Na mapahikuna na pahanganji nai Ala nda ia kana tumang nya ha tau harani. Taka lupang ba tapatakanya la mbu ndabana na tau papadika. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, jia ya jia duka na palakuna i Wunangu Paulu hi ninya la Roma. Jia ya nambu na waingiara tau harani la patakanya, la pahakahinya na hadang belina i Miri Yehu Karitu. Beri tau pambada lunduna na waingiaranda jiaduyaka la pahabaru wini pulungu maluri. Na mahabarungu wini nda ia atal habarungu ana, nala wanjiru manya duna tana ngia pahabarunanya hi natumbu kambuaka. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na li manangu lupang ba tapatakanya la mbu ndabana banjaru nai Ala. Wangu pingu pangadangu na mapawelingu lai Ala. Kanadu na pulu nai Karitu bali manjakuya. Lupang ba tapatakanya wangu manjaku, ba tapangitangu huri hada tauna na mamanjaku. Amin. Maran tamai. O Miri Ala, panamu da walang paitu malangumu. Hala maya ka Miri la patingirungu na pulu pia kali panaumu. Jia batu na matarua pamambuhangu pawali etima la pakatakuya nggara bea na purungu na welingu pulungu. Utu rundi rimaka Miri, na tu malangumu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, hupuna lai yena na pulungu na padihanda la rehi na yena. Ambu marumba du la like, subscribe dan mata wa ba tapangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda mbu ndabadaka, da tau nau pawai lai Miri, da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba tamariangka pandulangu la dalu ba tabubaria na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB GKI TV. Mata wa ka napapurunda wai mangulu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.